Bru News YouTube channel wo nai ye tongnai rao no skang ther wo khaphang ni khakchangmo yaphaih ou. Ong khe jang aini yaksi wo achouhnai chung joto pho no si ou, nrao joto pho no sisao ou, nuhsao ou. Khe bung keha social media ni dei yo bung kau samo rao pho no nrao khnapaimo sroh se, khe bung no nrao sningnai rao sroh se. Are phi pho je bung no sning ya, bung no nuh waiha pho nuh ya kho, bini khorang nai ya kho ong ye tongnai rao pho no koyek jon le tongpai nai, ongba panda wo taoh wo skang ther wo ang jang hanaoma bai kauma salai nai. Nrao joto no request khe ou, yaphang chiyom chudok souh ya ha ni khna ye tongnaima ba panda wo khe ye. Are ong mi jang chini hanaoma bini mmung, akhe bini para, akhe abo dei rao taoh wo chung bung bai kautma salai nai, abo no nrao no tongnaima ba panda wo request khe phi ou. Khe skang ther wo tongma nini mmung khe, khe nung tongmo para khe. Jang hanaoma tongmo para khe Asapara, Dasda D block, Kanchanpur sub division, North Tripura se. Siya ang tongnai Asapara le brouh phi ha lamjang kho bai sung ye tongnai. Khokchima ongba panda wo sakha ong se. Asapara khe Dasda D block, Kanchanpur sub division, North Tripura se. Khe nung Tripura Idol wo thanng ye, nung exam wo thanng ye participate khe mo, abo rao ma sbo bai khe ye krunglai ye, buktui di khe krunglai ye, nung le thanngphi mi, abo rao sisa sot khe sa phi mi si khe. Tini yo social media ni somoi ba khe, abo khe Instagram wo skang khe ro khe ang Facebook wo aro video rao nai tong khe abo social media nai ye tongnai takhu brao ni advertisement khemo Tripura Idol ni. Khe abo ang nuh ha, khe abo brao ni number wo khe call chinai ha. Boro le tma tma gan majama, kau bai khe Bangla wo le Hindi wo le hing ye. Khe brao khe sa ha, kau kroi nung je kau bai nung se rchahmai nung Hindi Bangla no chole hing ye sa ha. Khe asuh khe ang Rohit no call ha, bung no pho pasai ha, hing di audition ri nai na, je ong thou, ang pho daiha le experience lai nai na hing ye bung no pho pasai ha. Abo dei khe ye, social media ni thing ye nrao khe bai ye contact khe lai ye thanng si nai. Khe aboro wo le tma tma gan so so le nrao no kchar khe. Ang le taoh jora wo chung mai ba ma rchamo, abo no wo ang nai English rao ni rchamo. Khe aboro wo nrao dei khe ye rchah phainai le brouh le bang ou de. Brouh bang ou, starting yo le bung audition khe nai le ba, khe brouh bang ou. Tini yo bung paimo no khakchang khe abo wo aste aste bai pah khe bini khorang no joto ha pho, sakaro khe je nang chuanaima bai para khon je bai song rchah hing yo. Khe kau bru le ma rchah ya ba na. Khe bo su audition khe no keha su de kau bru gan rchah rao. Bru le je chung khe chung Rohit bai khakchang di yo pho je ang pho nang chu wo, brao ada khe Bangla bai ada khe Hindi bai nang thanng nang wo. Ano taoh wo chung simai ou, sai sai khe taoh wo chung simai ou. Khe boro wo chung Tripura Idol wo type khe ye so ye nai ni pho no nuh ya. Ong khe samung ha video sasu sasu step ma teh khe, step step khe record yamo le chung mai so ou. Abo dei rao le chung mai so ou. Khe Idol raobu chung le thanng ye bu hna phi mai ya. Ong khe boi boi live wo khebu waibu ma hna phi ya kho bai ye sisa gan short khe pho audience rao no pho khnari mai ya sing khe hamnai hna hing ye audience rao ni bislái yo ang nung no request ma khe mi sei. Khe ang final rchahmo ma video pho no beng da thanai chunai pho tong ou, gbangma no arpho mai ya kho ni, phnuh mai ya kho ni sei hing khe, je ang final wo rchahmo no no sa rchah khnari nai ha na keha. Tadiya nadim, dertana derinum, tadiya nadim, dertana derinum, tadiya nadim. रघुबर तेरी राह निहारे, रघुबर तेरी राह निहारे, सातों जन्म से सिया, घर मोरे परदेसिया, आओ पधारो पिया, घर मोरे परदेसिया, आओ पधारो Bo khe final word chamo na. Sakhe boro question te tong fuse kha. Tre chung nini chi sing chumo khe bo gan rchamo snung ani ma zaga rao pho sasu samung ha snung de klái. Are ya khe ma bre khe bujumai ye rchaphi thanng maha, bujumai phi ya bai nung no chung khaoh nai phi kau song ha. Snungmo rao pho de tong? Sasa snungmo tong ou, ma hing khe, chini ang khe Chraiphangsning hostel wo tong ou ba Nagpur wo khe, aro khe chung no khe je gan kha bai interest ongnaima no khe phrung aphi ou. Hing khe ang pho no Chraiphangsning gan rchanmo wo interest ong tong ba ye mmung rao soi ri ye no, abo classical, abo class wo achouh ye no snungsa phaimo no jang lekha khaoh ha. Hing khe bo khe mne side by side ong ha na bo class khe. Abo dei khe ye snungsa ye phaiphimo no ha pho. Khe gan rchamo khaoh bai le no khe bo so le snung klái na? Bo khe school bai baha baha khe snungsa phaimo no abo se daiha khe chini pal rao fail pai thanng mi hing ye chini master phai ya ong tha ha. Hing khe aro wo bosi ba bosi douh gap ong tha na khe. Are khe taoh jora le music khaoh bai pho graduation le pai tongnaima no. Arpho tre keha exam pai khe aro pho graduation le pai ha. Abo graduation lanai se khe sa le balu ri ye snungnai pho nang ou na? Hing khe tamo ha khe nini qualification, nung lekha khaoh bai snungmo le bsa jora wo nung le snung phi ha, abo pho sa samai ha sing khe. Ang khe MSW pai ha, master. Master in social work. Master in social work, MSW ha na? Khe qualification khaoh bai khe bo MSW, hing khe ajang rchamo singing khaoh bai khe bo le graduation no ha, ajang khaoh bai pho? Visharad Pratham ha na. Visharad Pratham, BA dei ha na ne? Bachelor, abo dei khe ha. Khe tre maha ang samchumo, sungchumo khe bo se, chung joto pho no jang nini video no chung upload ha sing khe, bangmo sing comment pore sao bo re ya khe comment rao ou. Abo comment mo khe betha chini jati ni ba panda wo nangthaohmo, chini jati ni ba panda wo khaphang joto sapai tongmo ma se abo message khe. Abo khe bre khe hing phi hing khe, bangmo sing chini bru broi rao khe ta lekha krung, rchah ni krung, msa ni krung, gian nang, talent nang ha sing khe, mainangmo khe beni bsa hing, sorry, ben jati no sro mainang mainang thanng ou. Are ong mi, bo nini video wo pho nung no bangmo sing comment ye sung ou, nung, taoh nung pho ben jati no de mainang thanng no tang, uaingsa no, jepho jati juda ong ha, kau khe bru ong ya ma no, nung le jepho bru no ladouh, ben jati no ta ladouh, homa se bang ye tong ou skha. Abo khe ong ye tong bai ye, taoh wo nini khaphang wo le bre khe ye nung le choungphi tong khnang, bsai bsa lanai sing khe, bangmo sing ben jati le chakri nang, bokri nang, tini bank manager de ong ha, jater jat officer chuk chuk doctor se ben le try phai nai. Jang chini kha no muya khu phalchanaima pho tongnai, akhe lekha le rung ou, are pho chakri mai ya ma rao pho tongphi ou skha. Hing khe, abo dei rao bai sing khe, broi rao phar no, sasa ni bohouh no pung ri nai ha, tai phu chung salai di, sasa ni bohouh no pung ri nai ha sing khe, sa le kla talent nang, kla krung kmai, tini bihih bsa no pa rao maithok naima no nang le nangmo no. Are hing pho, chini jati yo pho gbangma, are khe naisa phai ha sing khe pa bera ye khuinang thanngmo, tini rangkhau poicha nang ong ye tong pho se ben jati no la thanngmo rao pho no gbangma tong ong bai ye. Bru manang wo kha salai ye taoh wo, bru manang wo khaphang chorhahpai ye ma tongmo bai ye. Comment rao gbangma naisa ha sing khe, ben jati no de la thanng no tang, bodei khe support ye khe pho, thaohsuh phuh le jati no le bera se, yaksu se, ben jati bai se chem ong thanng ou hingma sro comment phai mi, nung bagra ni jono pho no sasung ma nai nai ha, khnang future wo ba, nung choungmo ba, buktui jama kla na nung ba lan choungphi tong, abo rao pho sa siri mai ha sing khe, mon kau se ha. Ang pho bo le answer ri ni hing ye skang ching choung tongmo no mai khe ang no pho khacha khe comment no sroh khe ma ba ye, arpho khe lo no le keha keha no le answer ri ya, ang pho reply tongmai ya ba ang khe, lo no taoh wo no sanai ha, ang pho chini jati asuh ang no nangkhruh ye pai rimo rao wo, abo dei no chini jati no kha sa ri ya, je pho chini jati no no lanai, bru no no lanai. Khakchang ye ma tong ou, joto suh comment khenai rao pho, nrao ni question ni answer le mainang na hing ye ang ma choung ou. Ma mi sing khe, chung joto message pore nai ha sing khe nung sa ou, bo ni kautma bo sose sa ou, ong ba ye, tini yo nrao ni message no nai ye, jang ha nangma no, face to face khe bo khupor no, bo kautma no ma sidi phim se, ma sung phim se. Ong sing khe ano, taoh wo chung joto sipai ha, ha nangma pho no bung, thanng, Tripura Idol wo bung jokhon ni thanngmo le keha ni thudei pho no thanng ya, bung nijer contact khe lai ye bodei khe ye thanng se. Ong khe, aboro wo bung marchamo khebu, sasa ni kau bai sroh khe no marcha ou hing ye bung pho no sa ou. Ben kau bai sroh khe marcha ou hing ye no kau bru tang bo kroi. Are ong mi, taoh wo chini bru singer ong ye tongnai rao ni, akhe hano phaiyong rao ni ba panda wo, samo ha nung kau kchaih mchumo, nung kau sa mchumo, chini bru community wo, chung kchu wo kale nai sing khe, nini khaphang tongmo dei khe ye, ma bre bre khe ye chung nangkhruhlai ye khe mai ha sing khe chini Bru tre kchu wo kanai. Abo rao no pho, samo ha, chini jang jang yaksi yagra tongnaima rao no pho sisa sa ye khnari mai ha sing khe. Ang khe jang gan khaoh bai khe sa snungmo pho no tong ou khe, sa sima pho no tong ou khe, je siya rungya rao no, brao se snungnai hai khe jang classical khe basic ong ha na kau bo khorang rao kaham khe, ong a ning khe practice pho no nang ou khe abo dei khe ye, je snung chunai tong na le, ang no contact khe mai ou, ang phrung pho phrung mai ou, chini je interest ongnai rao no le, ong khe tre ang samchumo khe, nrao Tripura Idol rao de ong ha je thing yo try khe ni hing chu khe, bo MK Production hing ye tong ou, brao ni Facebook page pho tong ou, brao no contact khe mai ou, are ya khe bo next year de ong ha, tma ong ha wo, nrao thamchu mi khe, ang no contact khe di, ang nrao no sanai phuh wo ong tma ong hing ye, ong khe sasu guidance pho no rimai nai competition ni bare yo, samai nai ang nrao je doubt tong khe. Ong khe aboro wo, chung joto sipai tong ou number one nung no mai ha. Chini Bru no mai ha. Ang khe nung maimo bai se chung joto Assam tongnai, Mizoram tongnai, Tripura tongnai chung joto se khongchu chu khe ma tong se. Are ong mi aboro wo le tma tma ri ya phi number one maimo ni le tma tma nung ajang ching le samo ha le, bsa jora wo mai phi abo rao pho sasu prize rao pho sa nari phi khe tre je try ye thamchu ye tongnai rao pho tre je khaphang ti ka phi mai no. Abo je prize ri bo rao tepar rao pho sa sa nari mai sing khe. Prize le trophy mai ou, ong khe certificate mai ou, poicha le mai ya nong tha ha. Ma hing khe bo MK Production brao khe keha ni sponsorship pho lai ya je brao se organize khe tong brao ni production house se. Abo ye brao akhe cash prize le ri ya. Arpho brao buskang wo tre lama kaham khe hoihmo tong ou abo skang ni students rao no pho chung sungnai mi skang ni contestant rao no aro ni ching yo pai thani rao no pho brao buskang wo project wo pho lasing ou, ong khe tre reality shows rao ni baoh ye pho brao kaham khe krunglai ri ye hoihmo tong ou khe, nrao kaham khe experience khe nai ong khe boro competition wo lamai khe hamnai ma hing khe je thing yo to poicha mang ya ba. Je aro chung experience khe maimo, abo se chini baoh ye to betha kaham ba, abo ye nrao keha kaham experience khe nai gan ni line wo ong khe nrao kaham khe participate khe ye ro idol wo rchah mai ou. Abo no hana. Ar no, hano manchi yo chung joto suh a kautma khna nima le khna ha. Khe jang hano ma pho vacancy nang se sihkhla skhou je, nrao ni khaphang ukti kanai rao le, nrao ni khaphang wo, choung ye toing di, je sa maha nrao gothe mo dei khe no kauma lang pho no krunglai mai ou, kauma gopsop pho no kailai mai ou, vacancy tong ong khe tre le sasi ya, bsa jora no mthaoh ra nai ha, are ong mi, chung boro wo bini ching yo snung anima no bangma mai ou, snung anima rao pho. Lekha kha ha, gan kha ha khe bung snung phi ye, lekha kha pho master degree bung Nagpur wo pai ye phai se, abo pho, chini Bru manang wo se MSW, Master in Social Work, bo subject lamai nai le, tu ke yaksi khe ye tu keha sing khe ang le je bung no keha se si tong khou. Katha pho kenoi ketham song kho nai. Bo subject lamai nai le, la khe politics, la khe history honours, la khe philosophy rao la thanng ou, ong ya khe bo te tre sociology subject khe la ye master lanai le bang ha, are pho MSW la ye pori ye master degree paisouhnai le simai ya kong ye tong khou, taoh wo jora le je hanaoma no keha sei. Are ong ba ye, chung joto pho bo hanaoma dei khe ye chung saohthaih ye je bajar no pho chung rena. Ong khe boro wo ang taoh maha samchumo khe, je jon singing wo interest ong ye tongnai rao le, hanaoma bai krunglai ye, bung bai contact khe lai ye, bini thing yo, bini dei yo khe pho samo ha classical rao le snunglai mai wando hing ye ma chung ou. Are ong ba ye nrao joto nai ye tongnai rao no ang uchih ha khnang pho update ye khnari phi nai, update ye phnuh phi nai, spo spo le gan ba ye snung chu ye tong, contact khe lai mai ou, boro wo contact number pho no ri ye toing nai ba ye,